Ibu-ibu, ibu-ibu nih, pencak silat nih ibu-ibu. Iya, nah. Bukan main-main sekarang. Nah. Ayo, Sukma. Nah, ini dia. Silat Dayak. Kurun-kurun. Wah, ye, puji Tuhan. Weh, weh, mantap nah. Ela, ela. Hei, tiwas ye, ujah akun. Saweran. Oh. Duan anu kau lubun. Duan peranu ikau. Sila, sila, sila. Sila, rakyat. Demi, ewen due kah waye ikau. Hei, are kau. Hei. Nah, kau. Hei. Hei, tiwas ketun. Nah. Saweran, tambah saweran. Nah, saweran. Ya, ya. Weh, weh. Terus, terus. Baik, baik, baik. Kasih rane, kasih rane, kasih rane. Ayo, Bun. Woi. Au. Ela sijurus, ela sijurus, ela. Ela. Au. Beda deh, tekan lagu baru. Ela Mina, ela Mina. Ayolah. Ya. Mantap. Ya. Yo, tabe, Nay. Tabe dah, tabe. Tabe, tabe. Hei. Terima kasih, terima kasih. Penda, penda pun, penda pun, penda pun. Ya, sama bagi ewen due. Awi te murong ah. Ya, awi te murong ah. Makasih. Teh, ye. Jaka, jaka, ini murong. Yo, kueh sanggar nah? Ayo. Kueh sanggar kah, ya, maju. Silat Dayak, rombongan. Rombongan bara